Asenok den ni Tsüngrem o ka azüngtsü, Rom tapu 5 tukong 6 nungi, Rom tapu 5 tukong 6 nungi ni tatsüka asenok den azünger. Kechiyong asenok ano tashi mait alidang, tetemsü mapang nung, tamangpur asoshi Khrista asü. Kechiaser temeshi nisung ka atema shingaia mesüner, saka nisung tajung ka atemabo tasütsü aka tasü aitsü südi. Saka asenok ano temenenpurtem alidang, asenok asoshi Tsüngrem temeim koda ali aji sayur, Khrista asenok asoshi asü. Tang Khrista azü agi asenok metendaktsü nung, idakji jia Tsüngrem ain adokba nungi asenok pa ajanga kümzüktsü. Kechiyong asenok ano Tsüngremer tsükchirtem ama alidang, pa chir asüba ajanga asenok Tsüngrem den putepdaktsü nung, aser atangji asenok pa den putepa li nung, pa chir taküm agi asenok kümzüktsü aser aji dang masü saka, ano asen Kibuba Yisu Khrista shiba ajanga asenoki tang teputepba nguogo pa ajanga asenoki Tsüngrem dak pelar. Kechiyong Tsüngremi pa chir ajanga ajioda asen asoshi inyak. Iba Tsüngrem oi maneni moajang. Ter shilem aser temeranger temoatsü tenla tapu balala ajak tekülem kidangi nenok maruaka, nenoki bener yoka lir, Tsüngrem tenüng ka dang asanger, Tsüngremi nenok moajang. Ao arogotem, ter tashi longjemer külen, iba mission anogo ya June ita tetenzükba hopta nung asenoki mungyong arur. Tamalen sanakertem melentepa arogo balala nung melentepa Tsüngrem o sanga bemba iba temoatsütem akiyonga arogo, mapang mapang nung sentong balala renemer akianga aruba asenoki nguogo, aser tanü iba tensa nung iba mapang ka asenoki ajurur. Ajaki iba mission anogo nung pei kidang nungi dang iba senden nung atentsüsa, tensa ka nung asenok aliba asoshi, aiben asenoki ratar, aser iba lima ya koba lima ka nung asenok alir ta asenoki aiben mangatetyi akümer, aiben tetsübu agi asünger, aser aiben asenok ano teimla samar amai akümer, saka asenok ajaki maneni Tsüngremi asenok nem agütsüba tanela temulung tetsü shisatsü agi ano iba mission nung takok ngua inyaktsü jangra süta tasü ta alitsü ibaji mezüngbuba nung shisemer. Ni tang koba Tsüngrem o züngogo, yangi ojang ka ni asenok den agitenüba ka lir. Aser ibaji iba tasemba translation nung tetemsü mapang ta lir. Aser tejenba mezüng meyipzükba nung mapang shitak nung ta lir. Aser English translation tapu balala kodang reprangdang dir, due time, right time ta parnoki orenji aji balala amshia lir. Aser yangi tetemsü mapang, mapang shitak ajakji, item translation ajakji kodang reprangdang dir ajak ya mapang shitakbaji lir. Aser aji asenoki angateter. Anungji yangi Rom kaket nung, Rom tapu 5 tukong 6 nungi kodang züngdang dir, asenok ano temenenpur alidang, Tsüngrem den tsükchirsa alidang, Tsüngrem den puteptsü memetet, Tsüngremer tsükchir ka ama aliba mapang nung, mapang shitak nungji, Tsüngrem temeim sayutsü asoshi, aser Tsüngremi asenok meimer ta asüba mapa inyaktsü asoshi Tsüngremi pa chir Khrista asenok dangi yoka taküm rangbentenla agütsü, anungji asenok Tsüngrem den putepa lir, aser ibaji aluagi tatemba nung, Tsüngremi pa chir ajanga achiuta asenok asoshi inyak, aser iba tatemba orenba yabo, techimba mezüng meyipzükba nungjibo nenoki zülua mangutsü. Aser iba ya Tsüngremi pa chir ajanga achiuta asen asoshi inyak ta lir. Achiuta asen asoshi inyakbaji mapang shitak nung inyakba lir. Yisu Khrista alimai aruba ya mapang shitak nung, pa asenok kümzüktsü asoshi aru, mapang tetemsü nung, ta shia lir, mapang tetemsü nung. Anungji Yisu Khrista alimai aruba mapang tetemsüba situation, mapang tetemsüba mapang nung aliba nisungtemji, kechi agisa shiranga liasü, kechi agisa timtema liasü, kechi agisa teimla sama liasü, parnok tia kodang reprangdangdir, Rome yimsüsüba maparen, parnok ket nung aliba tashi, Yihuda nunger yimsüsürtem, Yihuda nungeri benshia aliba, parnoki meteta aliba, parnok pei sasa merena aliba, aser alima system inyakyim ajakji kodang reprangdangdir, tim atemba mapang ka, koda masüba mapang ka, tanü asenok iba tensa nung tim atemba ama mesüaka, tashidak agi ajunga wara agi nungpanga mesüaka, alima inyakyim system ji kodang reprangdangdir, kanga tekübokba jenjangi atsür aluba mapang ka nung Yisu Khrista alimai aru aser ibaji mapang shitak liasü ta laishiba jagi kulia agütsür. Ibaji mapang shitak liasü, sama aliba purtemji anitettsü asoshi, shiranga aliba purtemji aneptsütsü asoshi, aser jendoka aliba purtemji atsütettsü asoshi, aser otaktsüra lirtemji benarutsü asoshi, mapang tetemsü, kechiaser meimchir teimla tesamaba, tekübokba, iyaluba, temenen nung asunga aiba mapang ka nung, Tsüngremi Khristaji asenok dangi aru aser aji mapang tetemsü liasü ta laishiba jagi kulia agütsür. Asen limai missionarytem aruba ya mapang tetemsü nung aru ta asenoki shidi. Aser Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Ni bilemer, mapang tetemsübaji tatsüka sia ao asünungbo. Asenok dangi missionarytem aruba, Dr. Clark anir aruba, Dr. Clark tenlokba, kotula atuba, aser ibala mission tenlokbaji, tatsüka danga putu ka danga menu nung, küm ishika danga menu nung, tatsüka danga menu nung, tanü asen Naga lima, asen Ao lima, asen aliba lima ya kobala state ka kümer lila shingaia ashitsü makok. Saka ni iba laishiba ya azüngdang, kanga dang Tsüngrem nem tenüngsang agütsü, kechiaser mapang tetemsü nung, mapang tetemsü nung, mapang shitak nung, ozü limai iba missionarytem ya America lima nungi yok. Aser iba osang tajungji onok nem metetdaktsü, anungji tanü India lima nung Christian state ta ajabaji ozü lima. Ta kanga dang Tsüngrem nem tenüngsang agütsü, aser kanga dang pela. Kechiba süra ashikoa asenoki ashitsü makok, mapang tatsüka danga pila asünungbo, kobala state kümer lila aseni ashitsü makok, na? Muslim state, Hindu state, Buddhist state, or any other religion. Tapu aika lir. Tamangba tapu aika lir. Aser parnok arubaji joko British government Nagaland tonger aliba mapang, Assam tonger aliba, India lima tonger aliba lima, alima tera tejakleni atutsü tenzükba mapang, alima tera tejak tenzük saka kümtsüba mapang, anungji alima ajak jagi aor, balala ajak district balala nung aser alima mungu ya aliba ajak nungji, tashi ita inyaktsüba mapang tensa ka nung. Iba mapang shitak nungji missionarytem Assam lima tonger külen asen limai atu. Aser iba osang tajungji asenok nem agütsü, aser aji mapang shitak liasü. Kanga peladi, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, mapang shitak nung aru, aser iba jagi tanü asenok medemer tsüngdang kanga tejak tenteta, kotaki aotsü tashi amangteta, mamangteta, aji pei dang metet saka in command nung asenok ya Christian state ta jatepba tepelabaji kodika, aji mapang shitak, mapang shitak nung yokba lir. Anungji iba Rom kaket nung, Pauli Rom nunger dangi zülubaji, Yisu Khrista arubaji, mapang shitak nung meimchirtem iba ala shitia nungi, iba temenen nungi, atsütettsü asoshi pai yok ta kuli agütsü. Missionarytem arudang, parnoki kechisa bener aru, parnoki kechisa inyak, parnoki school lapoktsü. Shibai temulung meyipdir, Tsüngremi temenen tatok agütsütsü, Tsüngrem chir kümdaktsütsü, kotaki anir aotsü ta ashi, aser parnoki azüngtsü sayu, zülutsü sayu, aser iba yagi ner lima tejakleni anitsü ta, parnoki mangdang tulu yur külen, timtem aika arema, parnoki ibaji inyak. School koma tenzük? Anüngdang, anü turucho nung asenok school ya aor ama metenzük. Saka aonung, tesü alu nungi atoker külen, ano nepeta, missionarytem timtem agia, parnoki schooltem ya tenzükja, yamaji sayua, 1, 2, aka, ana, mesüra A B sayuba agi tanü iba tensa nung asenok iba tashi nokdaka lir. Aji dang masü saka shiranga aliba ya medical kar ali nung ta, hospital kar ali nung ta, taneptsü jaka kar ali nung ta, item memetetba kin tashidak tapu balala agi shiranga aliba purtem ya aneptsü ta parnoki osang tajung bener aruba denji külemi parnoki medical bener aru. Health care, temang anepalutsü, anema lidaktsütsü, tashi ita lidaktsütsü, tanela taküm tetenji külemi ali temang anema lidaktsütsü, ali temang tashi ita lidaktsütsü, tangar menepa lidaktsütsü, arishi talang lidaktsütsü ta parnoki iba osang tajung denji külemi itemji bener aruba asenoki parnok otsütem nungji angashidang kanga Tsüngrem tenüng asanger, aser iba temoatsüji asenoki akiyonga aor. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi aser itemji kanga mapang shitak. Mapang shitak. Tanü mission balalai, arogo balalai, aser Nagalima nung aliba arogotem ajaki mission mapatem kanga takok ngua inyaker, kanga tashi ita inyaker, iba COVID-19 nung ya tesümangtsü mission mapatem aika inyaker, tapu tapu lemtsür, agütsür, yarir, anepalur, chiyongdaktsür, mesüra anitener, yarir, aser iba mapa aika inyakba aji asenoki angur. Item ajakji ngua tsüra temer aser Tsüngrem tenüng kanga dang asanger. Saka item situation denji apet kechi inyaker, iba wara ya temer külen itemji atemtsü. Iba mission ajakji aser item inyakba ajak ya aser aji tanü nübur nüngdak, tanü nübur nüngdak. Anungji tanü nübur denji tanü nüngdakbaji tanü agüja, asüng nüngdakbaji asüng agüja, yamaji inyakteper Tsüngrem tenüng kanga dang asanger, saka itemji iba situation tembangba denji külemi tembang atoktsü, anena atoktsü. Saka tanü iba wara aruba ajanga, iba COVID ajanga, tanü asenok arogotem, alemli ama masü saka arogotem ajak ya kanga dang tashi taka kümogo. Alemlibo arogotem ya kanga dang ala ashi, kanga dang ala ashi. Aser asenok rongsena ano temai matok liasü. Aser yamaji asenok temetetba yamaji maliasü. Saka tanü arogotem nung tangatetba nisungtem ya onsara, nütsüng nüburtem ya tesangwatsü tangatetba agi tesangwa lir. Tsüngrem tenüng kanga dang asanger. Mission ta kodang südir, ka yang takütsüneba, kati yang takütsüneba, kati yang teinyaktepa, rakteper tenüng agüjang ta sünung tenüng yamaji raktepa agütsür. Aser item jagi meshimaba inyaktsüji kanga dang jangratemtsü lir. Kanga dang jangratemtsü lir. Anungji iba ya sür külen, iba ya sür külen, asenok arogotemi nübur nüngdakba, nübur nüngdakba kar ajiteta, tarutsü lanurtem atema, tarutsü putu atema, arogotem jagi, mission teloktem jagi, mapa tajung kar asatettsü, ajak temulung nung bilema alitsü südi ta bilemer. Ajak temulung nung ibaji inyaktsü tejangraba alitsü südi. Dr. Wati Longchar-i züluba koba kaket ka lir, Christian tamang aser lokti temelenshi COVID-19 mapang nung züluba, tapak 164 nungi 166 tashi nung arogotemi mission mapa ajanga medical college tem lapokba indang kar pai shisema lir. Vellore, CMC Vellore, CMC Ludhiana ama, aser tanga country tem nung churches temi inyakba, arogotemi inyakba medical college tem, aser medical tajungtiba temji, par country government-i inyakba medical tem dang nungi tashi taiba aser tajungba, aser yangji nüburtem tanela, shi temang aneba aser tanela aneba itemji külemi dang process anaprongji külemi inyaka, aser lanurtem aika iba jagi employ südaktsüba, tangatetba ngudaktsüba indang, iba kaket nung zülua lir. Aikati züngogo aser temoatsü ngura alitsü, aser iba kaket nia züngogo. Anungji, iba la ama, arogotemi, tesümangtsü nübur nüngdakba ajiteta, mission temi inyakba, tanü asenoki osang tapu balala, kaket balala, aika dang ibaji zülua angur. Aser aji nübur nüngdakba ajitet, aser inyak. Aser parnoki inyakbaji mapang tetemsü liasü. Mokokchung Town Baptist Arogo, Mokokchung Town telongtet nung aliba Ao Baptist Arogotem asenok arogo ter longjemer külen, iba mission yagi ABAM nung kanga dang shilem tajung agia, ABAM mission nung kanga dang shilem tajung agia inyaka arur, aser nüngdakba ajak nung yamaji yaritepa inyaker. Aji dang masü saka, aji dang masü saka, ibaji tezü toktsür ano, nija, nija, local churches ajak jagi, lim arogotem ajak jagi, pei mission ano lapoka lir. Asen arogo ya iba telongjem nung mission budget nungji atemba dang masü saka, ano asen bali nunga mission lapoker yangji kanga dang takok ngua inyaker. Aser tanungba arogotemjia yamaji kanga dang takok ngua inyaker. Aser item mission mapa nung asenok ajaki yamaji inyakba angudang Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Iba mission ya shinga meyonga masü, ABAM meyonga masü, arogo meyonga masü, saka iba mission yabo Tsüngremer meyong. Saka Tsüngremi mungdang nem iba ya inyaktsü lemzüktsü. Aser arogotem nem iba ya inyaktsü asoshi lemzüktsü, tamanger shia nemji iba mission ya inyaktsü atema aji lemzüktsü. Anungji asenok ajaki yangji kija shia, telongjem shia, mungdang shia, yamaji inyakba ngua, asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, mission mapa nung asenok ano tali jangratsü, asenoki Tsüngrem dang taochi meshidi. Aser tatemba nung ni ka ashinebaji, kechiyong Tsüngremi pa chir ajanga aji oda asen asoshi inyak ta shia lir. Aji oda asen asoshi inyak, aser aji mapang tetemsü nung inyak. Anungji tanü iba tensa nung ya, nüngdakba tulutibaji kechi asütsü? Takineba tulutibaji kechi asütsü? Kechi nüngdaker, kechi akiner, aser kechi agi ni yaritsü, kechi agi na yaritsü, aser kechi agi taneptsü angutsü, kechi agi asenok tashi ita alitsü, kechi agi asenok anema alitsü, kechi agi asenok arishi talang alitsü, tanü alima nung, alima temetetba, kar well developed country, kar sufficient sa kanga inyaka aliba, parnok ranglokba ajakji healthcare nung timba rangloka lir. Aser iba dakji sendaker parnoki mapatem tapu aika asateta inyaker. Anungji tanü asenok ala ashiba asenoki meteta lir. Iba tensa nung asenok koda asütsü ta bilemba asenoki meteta lir. Anungji nüngdakbaji asenoki Tsüngrem dang meshia angateta, asenok ajaki ano mission nung ya kanga takok ngua shilem agia jangra süta aser temulung tulu süa tajung mapa inyaktsü. Aser mapang shitak nungji nüngdakbaji inyaktettsü asenoki Tsüngrem dang meshidi. Aser Tsüngremi item ajak nungji takok agüjang. Asenok den ni sarasadema tembanger. Temeimba Tsüngrem, nai meimba asoshi ne tenüng asanger. Nai aochiba asoshi ne nem dang tetushi ajak agütsür. Tamakok nung liaka nai onok dang kata meimer. Aser ne taochi kübok onok taküm ajak nai wazüka toktsüba asoshi ne tenüng ka dang asanger. O tiyanglur Tsüngrem, tanü iba lima nung, iba tensa nung, aser iba putu nung, Kibuba Tsüngrem, onok ne tsüngdang jenoker külen, ne dak azüter külen, onok nem teimla agüja, aser nai onok kümzükang ta Kibuba, onoki ne dang ayimtener. Yimli bilema Kibuba nai onok nem tekümzükba agüja, aser onok ajak nem tashi agüja, aser Kibuba Tsüngrem ano tejak ta, ne sentongtem inyaktsü, nai melabatem inyaktsü asoshi, ne chirtem ajunga nem, tasü tait, tanela, temulungtepba shisatsü, aser item ajak nung mission nung Kibuba Tsüngrem takok ngua inyaktettsü, onok shia nem Kibuba temulungtepba agüjang, takokba nai agüjang. Yisu, onoki item ajak asoshi ne ket nung bendanga agütsür, aser koba nai onok taküm asoshi bendanga agütsü, Kibuba, tanü onoki ya bilemteta, ne nem tenüngsang tulu agütsür, aser yamaji onoki mapang shitak nung yamaji yaritettsü inyaktettsü, onok tashi tajang, ne taküm o bener aodang, Kibuba Tsüngrem onok ajak den na tatemba lia. Yisu tenüng nung sarasademer, nai mulungba madangsa. Amen.